का रे लिपन, जद दे लातरी फेर चाला घरे, मोड़ू घणू होई गयो। हाउ। ने कई रे, थे दोई एक वात सुन लो, चीटिंग कोई नी करेगा, ये थोड़ा धीरे दीजो। आई घर में भराई गई थी गेंद का फेर, हाँ। अरे हाँ, मैं तो माणो ध्यान राख लांगा, पण तू थोड़ी धीरे दीजे। नी तो थे तो काले ही है नी, वणी अर्जुन दादा घर में भरी दी थी गेंद। बड़ी मुश्किल ती काढ़ी लायो तो मु। वेरी बाई थने कतरी बक्के। हाँ रे पीरिया, लिपन सही कई रो। तू धीरे दीजे, हाँ। ये थन नी खेलाड़ा काल ती। काल ती का? आज ये जोर ती दीदी है, तो अबार भी नी खेलाड़ांगा, हाँ। अरे नी दूंगा, अबे धीरे धीरे दूंगा। चल दे। तू ये मकोड़ो घणी उतावल कर रो। हाँ। अरे उतावल कई कोनी, आइन बक्के कोनी, एने वाते कई रो खेली लो। उतावल कई ये वणी में करी ने। खेलो रे, बटन फेंक रे। ले। फेंक रे मकोड़ा, जल्दी फेंक। हाउ, या ले। ले पीरिया फेंक। अरे यार, अरे पीरिया ना फेंकी दी, फेंक। ले, ले, ले। हाँ? मु कल्ले वाला, तू जाइन ला, तू मेरे है के? देख पीरिया, है नी, मु मेरे हूँ, अणरो मतलब मु थोड़ी लाऊंगा कई। काले भी मारती वणी अर्जुन दादा घर आड़ी चली गई थी, तो मु जाइन लायो तो नी, सीमा पार वई गई थी तो। अबे आज भी देख, मारी सीमा ती पार वई गई, तो आज भी तू जाइन ला नी। कदी मान लो, अबार तू घर में भर देतो तो के मैं जाइन थोड़ी लाता कई। थने जाणू पड़ती लेवा ने, इधर अबार भी थने जाणू पड़ेगा। बोल नी का लिपन, तू तो कई के ही नी। हाँ यार पीरिया, मकोड़ो सही बात कर रो। थने ज लानी पड़ेगा गेंद, मैं नी लावांगा रोज रोज। बोल दाई रो जा। यो पीरियो में, यो मकोड़ो मेरे है तो यो लागा के? या फिर तू लेना पीरिया, मु को तो दूर। पीरिया तू ज लावा दे। हाँ, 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 यो लागा। पीरियो गेंद लावेगा। पीरियो ज गेंद लावेगा। का रे सोरा, थाणा कतरी दफे कीधु रे अणी केलवाड़ में मत रम्या करो थे, केरे लागी करी, की आई कतरा मनक निकरे, थाणे के हमज में आवे के नी आवे? आओ अबे तो गेंद लेवा ने, थाणा गेंद दऊं, रुको। देख ले पीरिया, अबे वी अंकल जी बकेगा अपना ने। गेंद थे फेंकी नी, गेंद आ लिपन री है, तू ही लेन आवा जा। हाँ रे भाई पीरिया, मन गेंद चाहिए नी तो मन पैसा दे, अबार रे अबार तू। मन तो पया दे या फिर गेंद दे, न अभी दे, कई हांज उदी यो समय नी मलेगा थन। आओ थे, आओ, गेंद लेवा ने आओ। है नी, एक एक करी कामड़िया ती है नी, हुजाड़ दूंगा। जा नी पीरिया, लई आ। ओ अंकल जी, ओ अंकल जी, गेंद दे दो नी। थाने कतरी बार हमझाड़ियो मैं, अणी गरी में मत खेलजे, ठीक है नी? जा, नी दई रो अबे गेंद। एक बार के, दो बार के, कोई 10 दफे कई दू है मैं, फेर भी खेलता बंद नी वई रा अणी गरी में। जाओ, नी मल री गेंद अबे। अंकल जी, दे दो ने। अरे, दे दो ने गेंद। हाँ, ये ने, वो पापा मारेगा मने। जा, नी दई रो, कई कर लेगा? दे दो ने, मारा पापा मारेगा मने। मारे कई भी करे, मु नी देवा रो गेंद। ओ काकसा, मारे कई लेवन दीदी थाए? चुप रे बेवकूफ, नाना सोरा ने रम्मा नी दई रो तू न्या। ने गेंद दे री तू, दिमाग खराब कर रो, गेंद दे झट। पर काकसा थाए वणदन बक्या दान यूं कई रा था मन के अणा सोरा ने कदी गरी में खेलवा मत दीजे, ने अबे मन कई रा न्यू, हाँ ये मन मारे दे पाड़ी। चुप रे, आई कान ला। अबे पागल आदमी, थन मालूम है नी, अणा सोरा ए गाम में सीटां फाड़ी थी, ऊ देख ऊ प्रभु रो सोरो रई गयो, उणी कीधु तो नी के अणा दोई ज फाड़ी वेगा। यो मुकेश रो नानो जे नी। हाँ, हाँ, काकसा, हाँ। अणती अबार अणान है नी गेंद रो लालच दईने काम करा। न्यू का के गेंद चाहिए नी, तो मणन सही सही वात कई दो, उणा दोई ने अबे न्या बुलावा। हाँ काक्षा, हाँ, सही कही रहा थे। ए अंकल जी, और माँ से कई बात कर रहे हो? चुप रे। कारे सोरा, फेर डरे रो तू? गलती वई गी काक्षा, अब नी डरूंगा। कई, दोई नाना न्या आओ, परबुड़ा सोरा तू भी न्या आ। हाँ। कई नी रे, या गेंद चाहिए नी थाने? हाँ, चाहिए। तो मु जो भी कहूँ नी, सही सही कहजो मने। वो थोड़ाक दिन पहला, कारे परबुड़ा, मैं थने काले पूछ्यू तू नी, परबुड़ा सोरा मतलब, के वा सीटा कणे फाड़ी, थे अणा दोई रो नाम लीधु तू नी, तो बेणा के, के थाए फाड़ी के कणे फाड़ी? अबे सही सही कही दो थे, तीने यहाँ बेरा हो। है नी? मारी बात हमजी रहा हो के थे? तो मने सही सही कही दो के आखिर कणे फाड़ी, ने का वाते फाड़ी, ने आगे कुण साल रू तू? मने सही सही कही दोगा नी, तो मु कई गेंद दई दूंगा, ने किने कई नी कहूंगा। हाँ। कारे लिपण, अणा बादशाह में थे मारू नाम ले लीधु कई? मैं नी लीधु रे, वी बा कई तरा अणी मकोड़े लीधु। यो तो है परबुड़ा सुरो, अणी मकोड़ा ने एक झपटारी मेली हिदो कर दे इने। न्याती कई तर भी वंची लिकरी जावा, फेर अणी मकोड़ा ने सोड़ा कोनी, घणा मारांगा इने। हाँ, बोलो, बोलो, कई वाता कर रा? कारे परबुड़ा सोरा, के नी? काई कणे फाड़ी दे? तू काले कही रो तो कोई सोरा है मुकेश रो नानो, यो ज है मुकेश रो नानो? के, कणे फाड़ी, सही सही कही दे मने, हाँ। मने घणो काटो गुस्सो आई रो है नी, मने भी। अबे तो सही सही कही दो, तो ज गेंद मलेगा। ऊ काक्षा, अणा दोई फाड़ी, अणा दोई फाड़ी मने लगे, ने यो आगे आगे पासे पासे साल रो तो, सीटा फाड़ रो तो, ने यो आगे आगे साल रो तो। ओ काक्षा, मैं काई नी करियो, यो मकोड़ो झूठ बोली रो। मैं काई नी करियो, मु तो मजाक कर रो तो, ने अणी लिपणे फाड़ी सीटा। काक्षा, मैं नी फाड़ी, मैं नी फाड़ी, यो झूठ बोल रो। यो मकोड़ो ने ई दोई, मैं दोई पासे साल रा था, ने यो, अरे नी, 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 अरे नी, अरे, अरे। अरे काक्षा, मैं लिपण, मैं दोई आगे आगे साल रा था, ने ये मने ब्लेड पकड़ी थी, ने यो पासे साल रो तो, अरे फाड़ी थी सीटा। काक्षा, मने पप्पा ने मत कीजो, काक्षा। कारे मुकेशा नाना, थे फाड़ी? रुक, था पप्पा ने केवा दे, देख। थाने घणो मारूंगा थाने मु। था पप्पा कांदे घणा पया लूंगा। मारे विक्की री सीट फाड़ लाकी, मारे पल्सर री सीट फाड़ लाकी, ने मारे एमेट री सीट फाड़ लाकी। के हमजी के राख्यो मना? था पप्पा ने केवा दे, रुक तू। ओ काक्षा, मत कीजो, मारा पप्पा मने मारेगा घणा काटा। मने घर में 2 घंटे घेरो तो को राख्यो तो मारा पप्पा, ए काक्षा, मत कीजो नी। मु थाने पया दे दूंगा। कतरा पया वया? हाँ? 3000 रुपया वया, ला दे। ओ काक्षा, 500 रुपया मगर घरे पड़िया, मु थोड़ा दे दूंगा लाई ने। और 2500 रुपया मु थोड़ा बाद में दे दूंगा। काक्षा, मारा पप्पा ने मत कीजो। मैं नी, मैं फाड़ी थी, वो तो मने अनी न्या खेलवा दे रहा था, अड़के फाड़ी थी। अबे नी फाड़ूंगा कदी भी। काक्षा, काक्षा, मत करो नी काक्षा। वाह, अबे रो मती, आखिरी बार छूट दई रहा मैं थने। अबे अशा काम मत करजे, नी तू अबार थने लगे, अबार ते अशा काम करवा लाग जागा नी, तू बड़ो वईन कशा काम करेगा? क्या सोरिया करेगा, क्या चकाटिया करेगा, है नी? अणती मैं थने अबार ज कही रहा, अबार ती हदरी जाओ थोड़ा, ने पप्पा नाम रोशन करो। ए तो सीटा फाड़वा थी के मलिक कही रू थाने? तू बोल रे मांग्या, बोल। हाँ नाना, ई काक्षा सही कही रहा हो। अरे अबार ती कई नी मलेगा थे नी, भण लो अबार, भणी लो, थानी भणवारी उम्र है, सीटा काटवारी थोड़ी है कई। आज रे बाद अशा काम मत करजो। हो काक्षा, नी करूं। देवा, पया भी मत दीजे, कई बात नी। थारी अक्कल आएगी नी ठिकाणा पे, बस यो ज काफी है मानवा ते। अतः आप लोगों से भी निवेदन है कि बच्चे ऐसा काम ना करें कि उससे उनकी खुद की डैमेज हो जाए इज्जत। और पहली बात, यह वीडियो केवल मनोरंजन के लिए बनाया गया है। इस वीडियो का संबंध किसी भी ग्राम के मामले में, किसी भी कुछ भी मामले में ये नहीं है, संबंध नहीं है किससे भी, बस ये मनोरंजन के लिए हमने बना दिया था। तो है, प्लीज इसको दिल पे मत लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नीरू देसी फन चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें वीडियो को, हो वीडियो को। ये वीडियो भी बहुत जल्द आया है, अभी अभी आया होगा, व्यू नहीं बढ़ रहे हमारे।